Reski. Iya makkukkue, engka tau mitau ko mega anakna, nasaba banyak anak, banyak annennakeng makkukkue. Sampai-sampai engka pole bolae, pole bolae, Bu, Pak, ibu-ibu, iye. Apa de to iya wissengi makkeda magi nengka te tu lo bolae. Kamanengi rupana te lo bolae. Matteru tudang mangongo. Oi, Ustaz, ewai laloka kasi. Magaki? Nasa iyaro iya Ustaz, duani anakku, mattampuka makkukkue. Kejadianna pekko palena. Naseng iyaro lakkaikku de namelo tarimai ko ganna i tellu anakna. Jadi makkedaka, niga pakkue nasa alena mato. Ka pekko pale iyaseng nasa disseng Ustaz. Iyanaro roka bolata millauka solusi. Makkeda agai gorengi lakkaikku namelo tarimai. Malah dia bilang sama saya, kalau bisa gugurkan itu kandunganmu. Saya tidak mau gugurkan, Ustaz, karena saya paham menggugurkan anak itu, mematikan nyawa itu dosa besar. Jadi engkaga laleng Ustaz, suat dikasi bola, makkeda ka tellodoang meni namainga apa? Iya seddi pusa toka makku itu. Tassidekkangi aga, sidekkangi. Iyanaro bawang tassidekkang makkeda, eh Puang, tarengi petunjuk lakkekku namelo tarimai anakku, assidekkani bismillah. Turi iyanaro jolo tapau. Engka to pole bolae. Terri to kasi, Kak. Magi teterri, Bu, nasa. Engkaga paddoangan nasalingkuhi, Ustaz. Ka depaga uruntu. Ka pekko maksudta nasa selingkuh je lakkekku, mana engka mana. Engkama paddoang selingkuh, aku dega uruntu iya. Nggak bisa rugi ni. Makkeda atikku ilaleng la lette lasanna iye, lette ronangnge siddi. Coco ladde nasengnge pangoto terre'e, pada lengngi lasae. Katoki-okina oto terre'e buto. Pada lengngi lasae. Nappa engka biccu yawa makkeda, engka miliwe. Engka to pole bolae. Okko pesantrenge lao, apa pole bolae de ka gaga. Matteru pesantren. Depa natama koro ruangangnge, terrini. Eh, aja taterri kutu nita mana kina nae. Kita me. Ka magaki nasemadde bineku. Atikku ilaleng lette lasanna. Magi memangi nasa tersinggung Ustaz. Jadi aga pattujutta pale nasengka aga wedding upagau pa madde'i ka pake bani ke pada kumusellai. Natakkaboroki pa. Biasa metokka natakkaboroki. Ka sellai banni. Kenawi upuji beneku Ustaz, aja lalo kasi. Iya, engkama baca-baca Ustaz ka pakkoi pale. Eloni massempajang Mangaribi matu lettu Isa, ko purai Mangaribi baca astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lettu Isa. Jadi, ko subui lo tokki masigi'e. Pura massempajang Subuh tauwe, bacai astagfirullah kaseratu. Di samping itu baca selawat. Iya Ustaz. Kira-kira ke satu minggu, mattelpongi. Makkeda Ustaz, aga kareba tu nasa. Nollika jelo bolana. Kai. Lono. Wih, kanjappa. Kada jadi lona ka kai loni wi bene temu bikin sama siri-siri kai ka aga mu ala masiri. Temu laona. Mabbarakka ya astagfirullah sibawa Allahumma salli ala Muhammad. Dan tabe, saya sampaikan tadi itu datang ke masjid. Karena ke masjid itu, Bu, segala persoalan bisa diselesaikan di masjid. De'na gaga cokanja tu masigi'e yonroiwi mangadu, manganro-anro ko Puang Allah Ta'ala. Makanya saya bilang, laki-laki perempuan datang ke masjid, Pak. Jangan kira, insya Allah. Iya ko engka makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Ai, de'na rissengi tu kokko bolana, tepat wettu moga. Tu mau-maunya pi. Pada massempajang mana sa jolo tette siddi. Kokko bolae, tapi ko masigi gere. Iyana kama tauwe na de takkedde isalaiki. Pada memang ni. Tepat waktu di masjid. Iya. Jadi, sininna tongeng tau malebbi kengkiateri kembali kepada persoalan. Jadi, pada lengngi lasana tauwe. Jadi, insya Allah, iya nennangnge, lisuka pemeng okko curitanna alena malaikat Israfil, makkede, Iyaro malaikat Israfil macawe'ni nawerru tarompe'e, nasaba engka manenni tanra-tanranna makkukkue kame' linoe. Makkunrai engka namammolele orane, orane marommo toni runtu mammolele makkunrai. Anana'e makkokkoe alena ponggawa ko bolae, taniana tomatoae. Iya, tak sama dulu, banyak anak, banyak rezeki. Sekarang ini banyak anak, banyak ananakeng. Nah, begitu kan, Bapak sekalian. Nah, jadi aga naseng Israfil, makkeda iya naseng sujukka manganrong-anrongi matu yolona Puang Allah Ta'ala. De upatokkongi ulukku pole ri sujukku, gangka naddampenginna Puang Allah Ta'ala dosana to engkai simata massalawa okko ali malebbi'na nabitta. Ini Pak berkah salawat. Tapi tabe, yala patu sara. Tabe kasiaki massalawa, Bu, sesso. De toga nako iya mi bawa to massempajang to massalawa. De pa. Iya makanja ko yalai sara. Puraki massempajang duha, ituda-tudangiwi. Ke 100 minimal. Di 100. Iya ko yallupe kosso yamba wenniwi. Tapi kosso Juma'i usahakan cukupkan sampai 1000. Iya. Karena Nabi itu, Bapak sekalian, berselawat kepada Nabi pada hari Jumat itu hebat dibandingkan dengan zikir yang lain. Pagenna 1000. Makkokkoe ko meloki massikkiri 1000, dena namarejji pada biasa. Iya biasa limattemi ipake, maderri kada siagani aji ro. Moi penre ajewe ni to nagenna. Makkokkoewe ada mi sekarang tasbih napake ustaz, napake pengaji, pesse-pesse mani. Engka to maka lampe, to. Itu sikuru malampe merumut to si seddi desa. Allahumma salli. Engka to maderri runtuk maccurita tapi lari matoi ro bilang-bilanna. Kada massikkiri are gemang mbak Eropa. Maccuritai sibawa idi tapi lari toi ro. Zikir itu dari kata zakara, mengingat. Afdalnya zikir itu ketika dibaca kita mengingat kepada Allah. Tabe, tali sara. Naiya ko mabbicara dosaki, oh, deji nirisseng siaga dosa papole sesso siwenni. Tenirisseng, Pak. Dosata lao ri Puangnge. Dosata padatta rupa tau. Naiya ro dosata padatta rupa tau ro mabahaya. Iya ko dosata lao ri Puang Allah Ta'ala, iya to toba tongeng-tongeng mua, meninggalkan, menyesali, meninggalkan dan ganti perbuatan yang baik, tak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syirik sekalipun. Tabe, saya ulangi. Tak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Dosa syirik sekalipun Allah ampuni. Kalau ada yang mengatakan musyrik itu tak akan diampuni oleh Allah, maka bertentangan dengan ayat innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah itu Maha Penerima taubat. Terus ada yang mengatakan tidak diampuni. Yang dimaksud di sini, innallaha la yaghfiru ayyusyraka wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosanya orang yang musyrik. Artinya musyrik di sini ayyusyraka, pakai kata-kata fi'il mudhari, betulnya sementara dia lakukan, sementara dia lakukan terus tidak ditobatkan sampai dia meninggal, inilah musyrik yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi iya ko tobaki, insya Allah. Contoh, ada pernah mungkin di sini datang minta nomor di kuburan, nomor siaga tu? Itu musyrik. Tapi dia sudah sadar, pajana manomor kuang, paja tongenna. Toba ni. Dia sesali, ganti, apa namanya, tinggalkan, ganti perbuatan yang baik. Kalau dia tobatkan, betul-betul dia tinggalkan, dia tobat, ganti perbuatan yang baik, insya Allah naddampengi Puangnge. Yang dimaksud musyrik yang tidak diampuni, musyrik, kelakuan musyrik, kelakuan syirik yang tidak ditobatkan sampai kita meninggal, itulah yang tidak diampuni oleh Allah. Kalau dosa pada Allah. Tapi dosata padatta rupa tau? Tabe. Makanya itu Nabitta narampai Puang Allah Ta'ala sipa'na Nabitta ri lalenna aya'e. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Artinya itu Nabitta manessa ambo'na Abdullah. Manessa indo'na Siti Aminah. Manessa nenena yaseng Abdul Muttalib. Manessa nene uttuna yaseng Hasyim. Lukman Hasyim. Hasyim itu siapa? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim. Nene uttuna kapang ro. Itu. Nah, sekarang yang hadir, magi Nabitta naseng Puang Allah Ta'ala, azizun alaihi ma anittum. Kalingai sifat Nabitta. Iyatu Nabitta sarana tauwe maladde napusara. Bicara ogina ro? Berat terasa olehnya atas penderitaanmu. Yako bicara ogina makkeda saramu maladde napusara Nabitta. Aja tagilingi. Sarana tauwe napurio, riona tauwe napusara. Siriati asenna. Tisemasengi siriati, Bu. Yasengnge siriati seri atinna. De napaja seri nasalangka siajaro pura simalli oto. Iya riaseng seri atinna. Ai ningare siajaro malengi dui. Lah pura simalli motor. Napuni-punimi te kalassona, pip, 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 biasa, "Wangkalinga mo." Nates mi tauwe, tapi karena ini sudah rusak, begitulah modelnya. Magi tenna ko melli te motor, kan itu melli motor idi to. Alli ni helleng. Ako mini lo pasae. Meka lo pasae sapo, paccoi kappale kede diga helleng, kede kamu helleng kue. Weh, manyama to sigandeng-gandeng. Tapi ko masiriatiki, ai, de gaga. Namo pajjena di tu tulelepai. Makko tiako masiriati tepa masola loppo kitu. Makkeda Nabitta, "Al hasadu ya'kulul hasanat." Iya siriatie nanre decengnge. Deceng aga nanre? Deceng bere jama, haji pales, haji purada, cappu maneng. Mo haji purada nanre to. Kamu ke haji purada sipa to. Mo purada 380 cappu manengngi tu appalangnge. Kenapa? Ada iri hati di sini. Iya mitu solangi Raja Abraha. Kenapa Raja Abraha ingin meruntuhkan Baitullah? Ada buku yang pernah saya baca, ternyata Abraha ingin meruntuhkan Ka'bah karena muncul iri hati. Mereka tidak mau kalau ada keramaian di Mekah, maka dia ingin membuat suatu saingan kayak juga Baitullah supaya orang ramai di Yaman di sana. Mubba yasengnge siriati, pada akhirnya ingin meruntuhkan Baitullah. Jelasnya itu yasengnge siriati, aja lalo taparakai, abbiangngi. Kinri abbiang, loko curu. Taniakengngi, tabe minta maaf. Iya. Di samping itu, Bapak yang hadir, kalau Anda ingin menghilangkan penyakit iri hati, ada tipsnya ini, insya Allah. Mudah-mudahan bisa. Saya tidak tidur sebelum mendoakan tetangga, Pak. Tidak tidur. Secapek apa saya tiba di rumah, tiba jam 1, jam 2, kadang jam 4. Saya dari Pendolo tiba di rumah jam 4 subuh. Tapi saya tidak tidur sebelum bacakan dulu Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ustaz, magi nengka tabaca Fatihah Nabitta, neru Nabitta tau salama." Makkedaka itu Nabitta tau penno. Di, issengnge penno, issengnge penno. Penno? Buke? Ya, bocco. Yako penno iyaro pantengnge, nappa palingi, to? Palingi, tabbollo-bollo wena to? Iyaro ko tabbolloi wena, niga nakenna tabbollona? Iyaro to engkai maddeppe koro, mappalingi. Makkotoro ko engka to bacangi Fatihah Nabitta, massalawai. Iyaro labbinna tabbolloe, bettuanna lisu matoi pemeng okko to massalawae. Lisu matoi pemeng okko idi mabbaca Fatihah. Satu. Yakko purani baca Fatihah Nabitta, saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah kepada siapa? Orang tua saya, almarhum. Pura sibaca Fatihah Nabitta sibawa tomatoae, saya juga tidak tidur sebelum bacakan Fatihah kepada gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Itu setiap malam. Tak boleh alpa. Kenapa gurutta Ambo Dalle? Saya dulu sekolah di DDI, Pak. Sanawiyah DDI, Aliyah DDI, perguruan tinggi DDI Sidrap. Saya diangkat, ditempatkan mengajar di DDI sekarang ini. Gurutta Ambo Dalle semasa saya ini, maksud saya, saya hanya satu kali jabat tangan dengan beliau, dan itu kejadiannya luar biasa. Orang lagi di wisuda, wisuda itu ko gedungnge, Pak. Wisuda itu. Itu acara, semua orang menghadap ke depan sana. Orang lagi serius menghadapi acara. Kenapa saya waktu itu kayak ada yang panggil keluar sendiri? Pada waktu itu saya harus di situ, tidak boleh tinggalkan tempat. Magi nengka massuka pole gedungnge, laleku tettong-tettong ko yolona gedungnge makkoi. Pas saya berdiri, ada yang antar mobil itu gurutta. Engka to mantara gurutta pas okko yoloku monro leppang. Terus no kacana, wita makkeda, "Wih, gurutta Ambo Dalle." Matteru ka majjama. Pura iyaro, laikokkoni gurutta tama ko gedungnge. Sampai di atas, tak ada orang jabat tangan. Begitu gurutta mau kembali, mattettong maneng tau e melo majjama. Ternyata ro pakokkongnge, napalalo sampingi, desi gaga to majjama. Waktu itu saya sendiri jabat tangan. Saya yakin itu pasti ada berkahnya. Apa itu isengi panrita? Sedangkan mellodoammi panrita to maccio makkeda amin engka tu barakka. Apalagi kalau sampai kita jabat tangan dengan beliau. Inilah sehingga saya tidak mau tinggalkan Fatihah untuk beliau, insya Allah. Makanya kita-kita yang hadir, jangan bosan melakukan kebaikan. Jangan dianggap biasa Fatihah-Fatihah. Ada juga yang mengatakan, "Dena lettu." Taroni idi makkeda dena lettu, makkeda ka iya lettu. Pada itu pegang lisu. Iya, idi ipaham makkeda lettu. Iya ko de tapaham idi makkeda lettu, ajana mupegau, aja tu mappangewang. Ibnu Taimiyah makkeda lettu, Ibnul Qayyim makkeda lettu, Imam Syafi'i makkeda lettu. Siapa lagi? Itu. Ini harus dibaca dan kita rasakan, Pak, sekarang ini, alhamdulillah. Ya. Apalagi saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah, saya peruntukkan semua guru saya. Tidak tidur sebelum itu. Dan saya tidak tidur sebelum mendoakan tetangga. Apa doanya, Bu? Ah, bicara ogi ini to. Eh, Puang, terengnga kasi adising-disingeng iya maneng sekeluarga, Puang. Makkotoro sininna bali bolaku, Puang. Tarengngi kasi adisingeng, tarengngi petunjuk napake makkasiwiang. Itu ji doa saya, Pak. Nigi-nigi to millodoangi bali bolana madeceng, mabelai siri atie. Tacoba-coba moi. Nasaba tu illodoang te madeceng, justru marioki. Tapi aja to lo podangi. Nappa siwenni nillodoang tappa loni podangi elena. Eh, iya tu millodoang ko sappo aja. Pakanja-kanjaki parengerrammu. Wah, aduh. Ajana mupodangi. Doakan saja. Saya pernah dengarkan ceramah gurutta itu bilang begini, siapa yang didoakan terus beliau tidak disampaikan, detto napodakki tapi idi mi millodoangi, justru marommo natarima Puangnge paddoangengnge illodoang te nasaba de napodakki. Gitu. Dia tidak minta, idi to memang millodoangi. Jadi itu setiap malam pas saya baca. Mudah-mudahan kita semua di sini, Anda juga bisa mengamalkan, insya Allah. Ya. Jadi hati-hatiki, iya sengnge lasa siri hati. Ah, itu tuli siri tu atinna. Terus aga piro Nabitta? Selain azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minin, selalu menginginkan keselamatan. Dia memang nengkananya, makanya kalau mau ki berbuat baik, tabe. Sebenarnya makkeda gurutta, iya ko deceng idi pacau. Kelinga, ya? Kelinga. Iya ko deceng idi pacau, iya ko ja idi papaja. Iya ko deceng idi pacau, bettuanna maega laleng ko tomi mappedeceng. Tapi iya ko ja, ina tania idi pajaiwi, namu malaeka manenna okkoe, ko tania idi mepaja, matteru jama-jamatta tu. Makkuiro maksudna. Iya ko deceng idi pacau, bettuanna iya ko tomi mappedeceng engka waramparatta, pake mattulu waramparangnge. Ustaz, dega waramparakku iya, pake mattulu nasaba aga, ellodoangi tena madeceng. De wissengi millodoangi ustaz, iya ko de tissengi millodoangi, annia madeceng toni sapadatta rupa tau engkana tu mulolongeng. Ko de mulle millodoangi annia madeceng ni. Tenna podo hatu kasi, tenna podo hatu. Makkoro. Itu. Dan itu semua dinilai oleh Allah, Pak. Jadi, iya ko deceng, idi pacau, iya mua ko ja, idi pappajaiwi. Namu malaeka manenna okko, ina tania idi mepaja marrumus, mannomoro, matteru-teru jama-jamangnge. Kamu apa mannomoro okko? Kamu apa? Pajai. Saya minta maaf ini. Jadi itu Nabitta selalu menginginkan orang selamat. Bahkan Nabi sudah dicaci, dilontari. Bayangkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin masuk ke Taif, itu Nabitta tu namelo tama Taif, mappermisi jolo, tellu punggawa loppo lolei mappermisi. Iye, makkedai, aga kareba tu, Ndi? Makkedai tabe, iya nasuro Puang Allah Ta'ala palettu agamae ko kampongnge. Makkedai ro punggawae, he, de nagaga nasuro lengnge Puang ini ko nasuro. Bayangkan betena mabbicara ro punggawae. De nagaga lengnge nasuro Puangnge, naidi nasuro. Makkedai Nabitta, iye tabe pale terima kasih. Lette silokko nomoro dua e. Makkeda aga kareba tu, makkeda iye tabe, weddikka ro palaba nasuroka Puangnge palettu agamana. Makkeda iyaro punggawa loppoe nasahe, iyako iko memang nasuro Puangnge palettu agamae mbo, maruttungi boco'na tana Mekka. Bettuanna maruttungi Mekka. Maddesi Nabitta de namacai nasappuru bang arona. Laue ko punggawa nomoro tellue, yaseng Abu Yale. Iyaro Abu Yale, iyanaro pokokna ro kukaro kampongnge. Depa nannanna, tappa makkeda memenni Abu Yale, aja nu mannanna, apa ko pura ko we wada, de nagaga to weddi we wada lengnge. Madde Nabitta. Iyaro Abu Yale napparentangi sininna koro tau lo rempai Nabitta. Ena tu nengka biasa engkalinga rempai. Waktu di Taif itu, waktu di rempa Nabitta, angka Jibril. Muhammad, kega pada ko wakka bulu e. Oh, teppai maneng ero maddempa e. Makkelewi aja, aja lalo kasi. Makkele magai. Dari pana rempa ke dede, ko tania alena mateppa anakna pa. Ko tajangi anakna. Makkele Jibril, pekko ni ko makko tu anakna. Makkele appona pa. Appona pa, nakkai limanna Nabitta, nappa makkeda, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Demiro nissengnga kasi, aja, alengngi patunjuk Puang, demi nissengnga nampe narempakka. Luar biasa Rasulullah. Irempakni nilurang te madeceng. Itulah Rasulullah. Jadi, ya, ko insya Allah tabe, Bu, tabe maraja idi maneng ke hadir, de gaga cau itu sabbarae. Nakala angkatna sempajang itu sabbarae. Bisa dibuktikan, coba buka Al-Quran. Kega naponriolo Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bissabri wassalah." Magi naponriolo Puang Allah Ta'ala sabbara nappa sempajang. Ternyata matanre metto angkatna sabbarae itu ne sempajangi. Bisa lagi dibuktikan. Orang yang banyak salatnya adalah orang yang banyak syukurnya. Orang yang banyak syukurnya akan diganjar oleh Allah, akan diberikan banyak rezeki. Tapi orang yang bersabar, apa kata Allah? "Innallaha ma'as." Orang yang bersabar itu bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa kecco ko to sibawa Puang Allah Ta'ala. De nagaga, iya napakena Nabitta, Pak, luar biasa sabbarae. Makanya banyak orang tertarik dengan akhlaknya Rasulullah. Kenapa? Karena kesabarannya menghadapi persoalan. Makanya dikata sabbarae, Bu. Saya pernah dijanji, Bu. Halo? Ah, ate-ate ki je, Pak. Yaseki matinro. Saya pernah dijanji orang, "Ustaz, Anda yang akan mendampingi jamaah haji tahun 2015." Bikin rekomendasi. Oh iye, jaji. Tanda tangani. Sekalinna Ramalangi, tame Ramalangi, laona mappasawa. Pung Haji, iya moro matu, dampingi jamaah haji e. Makkedawi Ustaz, iya jolo mi menre. Apakah saya marah waktu itu? Tabe. De' to titaka to, ka de' to titaka. Maksudku de' to titaka, masengamma si makkeda, "Tamba-tambe narusa de', tabe'." Saya tak marah waktu itu. Makkeda mabbawang, "Iye, napoi lo Puang Allah Ta'ala, Puang Haji kade, iya na jolo ustaz ka, iye ba. Lisu ka lo bolae, makkeda indokku." Maga mo, Nak, ka de' najaji, Ndok? Nasalahai mana ka mana tau majjanci makkoro kai, aja tamacai aja. Kadi masiri ki, Nak, ka mana ka masiri, nasa pura mana nissemani bali bolai, Nak, makkeda meki menre Mekka. Kada ka mana ka nasa puri lo podang kai. Mana kita podang? Tau e nasa mario-rio ka, Nak, jaji podang makkeda metu menre nurimu Mekka. Cocok toje ro kasi, Pak. De' tasala tu kota-kota ko mariwi, Bu, to. We, lomani appodangi bali bolai. Nasa masiri na tu ya anakku make tu ka pakendo ya aja na tamasiri. Elo doang ni bawa ya koto toku jokka. Insya Allah sibaki Puang Allah Ta'ala. Sabaraki. Kada ina tu Pak ina dipake. Apa yang terjadi? 2 hari setelah diputuskan saya tidak jadi mengantar, ada orang telepon saya dari Makassar. Pimpinan travel. "Ustaz, bagaimana urusanta mendampingi jamaah haji Sidrap?" "Wih, Pung Haji, de' najaji." "Eh, cocok nih, itu berkasnya kirim paling lambat besok." Dikirim. Genna siminggu, 2 mani minggu tena jokka tepa. Kede Ustaz, banyak doa. Ada besar harapan. Jadi maka jaji ni kapung haji nasa de topa, bettuanna elo dua mukki. Sekalinna 1 minggu kemudian ditelepon ka lagi, "Ustaz, enreki jolo mappassing." Makkada, jaji ni pung haji nasa, de pa, bettuanna, iya ko de tappassing aga majaji ki menre. Ya poko pura ki passing, jaji de najaji ka diga masalah. Jadi menre si ka passing. 1 minggu sebelum berangkat, isuruh si ka menre mammanasi haji di asrama haji. Makkada ka, jaji ni ga pung haji, nasa de, enre mokko na, enre mokko jolo. Wah. Menre si ka manasi. Mattangangi mabbere manasi, gurutta yase, engka tokkoro yase mita ka. Nappa nadaku engka to mita ka pole mabela ro, pa biccu ka bettuanna. Sasi maddeppe. Eh, jokka toki ga matu? Makkada ka, depa ji ga manessa Pak Haji. Kede maneng ka, daku makkada mopi Pak Haji, ya taja-taja mukki. Tunggu dulu, saya telepon Jakarta. Langsung natelepon Jakarta. Bagaimana ini? Siapa yang mendampingi jamaah haji atas nama travel ini? Makkeda jawabanna, "Atas nama Lukman Hasyim dari Massepe Sidrap, tak boleh diganggu gugat." Wah, materru kaddo kada ku aga rasa pakai. Idi jokka matu Ustaz, insyaallah sibawaki. Ucuritangi nange indokku, iyaro Pak Haji, kede pakusasi, iya pa mantaraki lettu bolata. Lettu okkoro, napodangi kede, jaji anatta menre Mekkah. Orang tua saya langsung menangis. Kedang katongenni masangina. Artinya apa sekalian? Ini belajar dari pengalaman hidup, makkeda iya sabbara itu diga gaccau. Di mana ujiannya Ustaz? Ujiannya Ustaz ketika sudah ditelepon di-ACC baru dibatalkan jadwalnya. Tuh? Ujian tu itu. Pura na ACC tauwe jadwalna. Sessu melona se taddampeng ka Ustaz batal i. Ujian tu itu. Engka to manenna-nenna kapang. To paga tau pura mani ayang jama-jamang. Itulah ujiannya Ustaz. Tapi saya hanya berpikir apa Bapak Ibu, tabe saya minta maaf dengan sangat bukan ria. Saya hanya berpikir, tania ni lora Puange lokkoro, engka to aro lece nalonga Puang Allah Ta'ala. Engka to menerima telepon Ustaz, milo tulunga kasi sampuanga siriku. He, magai. Nasa we pura utelepongi anu, lena siap. O telepongi anu, masemmengi. O telepongi anu, engka to jadwalna. Jadi nasa, milo tulunga. Idi na lo selle jolo maccarama sampuanga siriku. O podangi ro pattelepon ka tabe, de o sampuangki sirita. Iya ni lora Puange lokku tu tajanna. Selesai, Pak. Seringkali saya sudah dalam perjalanan, batal acara, magai dua pengurus paccarama. Iya, oku tu Pinrang ero, Pinrang tu. Aja ni po kampung jelasna oku Pinrang. Kinre ni Ustaz, ka akan aku berhenti na salah nenekku tu Ustaz kasi. Makkeda palena. Jadi kinro ni maka, aja tissengi puang kede. We pekku ji yasa ka. Iyo ko podaki menenneki matu aja na. Jadi pekku ni pole ka. Iya na tu ko tungkai, insyaallah munri pa sia puang de pajana tu. Lo suro sapide tu aku pagiling oto tamu warunge. Pura manre mati gerro aman ni. Engka to kampo Pinrang tui. Saya sudah mau naik tangga. Engka to ero Ustaz Suliman Mila. Tappa makke Ustaz Suliman Mila. "Hi, pekku tu?" Gilinga mita ero pattelepon ke. "Wih, pekku yasu?" Tappa wobbi ero Pak Desa. "Ke pekku ni sa ka pake gurutta na tapenre? Ke pekku ni de ka taro nanya lisu?" "Iya gurutta S3." "Iya, nappa ka S2?" "De mi podangi makkeda maloppo tosi nanya penre ni." Ternyata Pak Desa ini karena merasa bersalah, setiap ada acara di situ saya dulu ditelepon. Jadi intinya Pak, sebesar apa pun musibah yang menimpa kita, tapi kalau kita bisa menghadapi dengan baik, insyaallah akan jadi rahmat, insyaallah. Inilah pentingnya bersabar. Demikian, sabbara manakki, Bu, ah. Sabbaraki, Pak, ah. Ya, sikoniro pale, sabbaraki. Taddampengi kaina ko tappa sala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.